Seluruh Nusa Tenggara Barat bahwa Sekolah apa nde nani ah. Kamu tidak ke sekolah lah aku. Udah berjanjian ketemuan nani. Belum bikin kadu montor ni. Ni apa mah? Sabar, araq kedung kunci. Pancoran ni mah. Mandi. Kelar naen, itu si lauq karena dorong ini bisa solah. Ini tadah pemerintah ini bisa dorong. Ambil dia. Kita omet tuh kadus. Tombok si batu nomor ini besar nih itu. Ada nih tuh kalau cerita dulu nih. Ya, orang bentar pem tahu no tuh baru. Kalau mandi pancoran kenesor no tuh. Orang biasa dia saq dari Pak Kadus. Terus saat rorong ni dulu orang bentar ada saq ini solah. Dia diri ruan malah tahu. Tomat ni ini bersih ya sih. Nah, ni lantai laporan aneh. Kan ndaq kenyih lalu angka baru te out aneh. Iye. Ambil dia. Luar. Astagfirullahaladzim. Ini kupu-kupu lalu. Ya Allah. Nutup lu tadang siq polisi. Makat jaq tengah dulu motor om. Jadi anda dulu nah. Eh, ilah, harus sepatu ini. Sampai araq rurung lengi, bekelepuk-kelepuk, kasur-kasur. Eh, rame dengan nongkrong neh. Eh, bajang-bajang ni kumpul ni. Assalamualaikum. Salam. Bajang, buku tambi tao bale Amaq Bajek. Ah, kebetulan ini Pak Kadus. Ini kan anak warga. Nah, baru side sampean ke, side sanak. Berarti Amaq Bajek. Samsat, surat teguran. Oh, Samsat. Samsat de mana no? Di mana majek, ke? Aman ni Pak, itu ni mana tao orang kantor Samsat. Apakah jual sampat itu ni kantor no apa berembe, Pak? Kantor Samsat no itu dengan pajak montor. Oh. Anda jam ni mana? Mana cek ke STNK? Cek doang nani. Coba cek kat nani ya. Tes lalu joq bale ke, cekan de STNK sana. Ayo, ayo, berangkat. Ayo, mari. Ini ada Pak Kadus. Ini lu udah. Tidak bijak ya sekali dua kan? Ini lu udah. Iya nih, Pak Kadus. Dia ada minum, Kadus. Aku kan minum air. Minum air. Dah. Ada kancil. Kembe minum kamu ya dene mah. Ini no. Siapa itu? Minum. Kau anak juga. Lu petaq STNK nu. Ini ya kan aku nih. Petaq STNK nu tuh. Ini STNK nu, coba cek kat yuk. Oh, nggih Pak Kades. Nah, berembe enten tecek nani ne? Harus tekadu aplikasi neh. Namun udah lah isi di tengah-tengah copong. Ni dulu, barat neh. Kan ni waktu lalu majak kan ni. Angkang baris-baris sementir dulu ni. Batis ya. Udah lah isi di baru. Kan lalo nyamsat. Beda lain itu. Lalu sekolah. Nah, terus? Baru razia le tu baru. Betul lah kena. Dengan terpajak. Dengan pajak, dengan susu, dengan pajak. Ni maraq montor, robek-robek joq kan. Baru keling majek kan, tipu telah rurung gitu. Berarti ini kompak majek dari ni deh, Pak Ustaz. Eh, wah iye. Mencari majek, kena tetangga memang harus majek. Berembe terus nani ni, Mi? Baiq lalo cek itu, anu. Payu mumpung saq rapet balen Bapak Amar senior Samsat, bareng-bareng lalo joq tu, teh. Ah, iya, lalo. Iya, teh. Rembah-rembah. Ada saq rapet pada no. Ada saq rapet pada no. Tegas. Lelah ni. Nah, saya ni pun. Halo. Ah, begitu ya. Ah, begitu ya. Nggak nonton dari TKB, biasanya kan cuma kita kan sosial. Oke? Ah, iya dah. Ah, iya tuh. Bapak, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Bape. Tiang ni pendamping dese Lalu Ratmaji. Oh, ni tu Bape, sila. Tamu Pak Kadus. Lapor tamu ni. Mumpung araq Bape Amar senior Samsat ni. Bape Amar sehat ni? Alhamdulillah. Nah, nampak baik Bapak ni. Kita langan nih. Nih, anak itu sekolah. Ini anak kita sekolah. Aduh, kita lagi kurang ajar. Pak Kadus, bunga dese. Ada banyak cerita ni, Ami. Akan ne laloq deja pasukan ni segeting. Name Bape Amar, baru kan sedang pete aran Amaq Baje, ternyate beret kencana kan. Nyate wah tengah sampean surat teguran no. Kebeneran montor Pak Kadus sedang de nyamsat. Nah, harus tendeng tolong de cekan dene pire ni siq majek, pajek montor Pak Kadus ne. Nah, coba de cekan side sabu de aplikasi. Harus kediq siq majek nih. Suruh biasa ada harus ataq 40. Nah, kan Pak Kadus dengah deh kan, ataq ringan. Coba pada sadar. Gerah pada perenget doang. Ataq 40 lalu lalu kepeng ibarat lalu bejekat. Kaca ngaran no Pak Kadus. Peringat dia anak doang. Jauh nih, cinta dia. Temaq ndaq saq sedikit kediq-kediq. Wah araq batur katu, wah araq masaiq katu, araq mamiq katu, araq bape katu. Iye de sebut. Araq sumbang sekolah kepeng itu didiq tahen-tahen. Ndaraq alasan corona nani, wah new normal ni. Insya Allah lamun pade inget, pajak bagian dari jekat. Nah, terus nani kanak sekolah, kance pengendara saq lain deh. Setiap sugul lengan bale kadu kendaraan, ndaq lupaq jauq STNK, periksa STNK, lamun mati dendeq jauq montor de. Boyaq kendaraan saq idup pajek, kance ndaq lupaq kadu masker. Ndaraq alasan tegur siq polisi. Jari nani lamun te selapuq uah bayah pajek, bukti ampoq lemaq, sang kalah njagoq keramik sine tuh anu pegawe rurung bareng-bareng kanggot bedemo. Insya Allah no, lamun te selapuq te majek, insya Allah selapuq jenis infrastruktur ni solah doang. Badaq batur-batur ni selapuq adeq bayah pajek. Berembe? Betul, betul. Araq ruang tenang semanget dukung pemerintah. Oleq ite, lengan ite, tipaq ite, Samsat keren. Berarti wajib te lalo nyamsat dong. Nah ini. Solah rurung-rurung sih. Utang kompak nyamsat jaq. Harus de tepian rurung aspal siq pemerintah. Jadi tao inaq-inaq. Boleh jelas? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di era new normal sekarang ini, kami informasikan kepada semua wajib pajak terkait dengan masih diberlakukan insentif pajak sampai dengan akhir bulan ini. Ayo kita manfaatkan program pemerintah dengan sebaik mungkin. Sekarang bayar pajak tidak susah. Ada Samsat keliling, Samsat delivery, Samsat desa, Samsat on call, e-Samsat, Samsat corner. Jadi tidak ada alasan lagi untuk kita malas bayar pajak. Ayo ke Samsat seperti semboyan nenek moyang kita. Dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat. Lengan ite, oleq ite, tipaq ite. Sekian, atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Bapenda keren, NTB Gemilang.